Ljalala n ugellid ɣ tinawt-ns i ugdud, iwi-d f tuggt n tneqqaḍ ẓlinin s umḍfer n usenfar ameɣribi. Rad isker ljalala n ugellid yat tfugla n usbrk s tmeldant n tfugla n udabu ɣ tgmmi tumlilt. Tamsmunt n ifassn n rrḥmt tfka kra n twisin i mddn mi idrus lḥal ɣ tɣrmt n Nadur. Azul. S tmldant n uktay wis 14 n uɣimi n ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis f udabu n lajdud-ns, inna tinawt-ns i ugdud ameɣribi, iwi-d git f tuggt n talɣiwin, ig usɣudu n tdamsa d usnyuddu irṣan d umyawaz anamun. Zɣ talɣiwin-ad Muḥemmed Cqrun d isisfiwn. إن عزمنا الراسخ على تجسيد خيارنا في استكمال المؤسسات الدستورية ومقومات الحكامة الجيدة في ظل دولة الحق والقانون لا يعادله إلا عملنا الدؤوب في سبيل تحقيق مشروعنا الذي قوامه النمو الاقتصادي المستمر والتنمية المستدامة والتضامن الاجتماعي. Di umsawar n lɛerc igga ass-a, ṣaḥib lǧalala ajdid Muḥemmed wis sḍis inna ad ig min itxessan di uḍfar ad yiri usenfar ameɣrabi iǧǧan d tisi-ines tyumi n usxinctar d tyumi n rebda d umyawaz n waydud. U inna lǧalala ujdid qa min ɣa iwweḍ d isuraf igga Lmeɣrib di marra iyaren, ntta n usmutti n tifras n marra timnaṭin, u tuca i Lmeɣrib udem d amaynu. U tessas min itxessan i tyumi n tastratijat yitwaggen di marra iyaren. U yessccen umsawar ujdid isuggan d cuni igga Lmeɣrib di min iǧǧan n rbni n tisi, minzi ucin i marra tindam d dcura taman tsessi d trisinti ula d rqwam imeqqranen, am rmasat d rmasat d usemɣar n tracca n ibriden d unarẓum isenfaren n tyumi n tnaya n lmacina d tnaya. U inna lǧalala ujdid qa manaya ijja Lmeɣrib ad ig isuraf u yaɛni zi usyam n tidrimt n berra, waxa amxummer n usxinctar n tedrimt n ddunj. U zi min icnan i ɣa iwweḍ Lmeɣrib amaca d yusa di umsawar ujdid iseddan n iyaren, zi-sen aseddi iqlaɛ, i di yudef Lmeɣrib aṭas iseggusa zimanin ntta tyumi n rxdayem n umser umaḍal. D useddi n Lmeɣrib aziza, irezzun tyumi n iyaren n tfeǧǧaḥt d taynit itarran i ifeǧǧaḥen imẓyanen ḥuma ad ččen tudat-nsen. D useddi Alyuṭis i tnukra n iyaren n tuyemra n rebḥa, i yeggin isuraf n tyumi d imeqqranen. U deg yan n ɣeǧǧet n ṭṭaqat timayna, ig itadfen di tmegga n useddi n ṭṭaqa n tfuct, itxessan asenti n lawrac n rebni n umesmun Nur di Warzazat, s umquddi ag min iǧǧan di ṭṭaqa n wuzu. Lawrac-a temmaren tarxezrat n lǧalala ujdid di tyumi n rebda ad tejj Lmeɣrib ad issedrus zi ṭṭaqa i d-issaɣ. Lǧalala ujdid di umsawar-ines inna qa asurif anamur n tyumi n iwdan deg wur n tmeẓra-ya n tyumi, minzi twara lǧalala ujdid asurif-a d ijjen lwerc n tyumi n rebda, wa iǧǧi ɣa i yiwdan imẓraḍ d rwacunat iɣa wa iǧǧi ca, maca tennarẓum xmar lawrac n tyumi irezzun ad tsedrus beṭṭu iǧǧan n waydud d iyaren. Wa tiri tizmar i usemɣar n iseddan n yiḍa i usurif-a s tizmar nniḍen, wa tiri tamezwarut isenfaren i zi d-ssadafen. Ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis iwi-d ɣ tinawt-ns i ugdud ameɣribi s tmeldant n tfugla n udabu, iwi-d f twisi n umaḍal i usnfar n usnbḍ n ixf ɣ ikan ula tasertit tamaḍlant nna tɣwi tmazirt-nneɣ. Ɣ ukaram-ad Saɛid Lbuɛezzawi. لقد تم تحقيق المزيد من التعاطف الدولي مع قضيتنا الأولى على أساس الإلمام بحيثيات وملابسات وحدتنا الترابية. الأمر الذي Yid-s lxiṭab n lɛid lɛerc n wass-ad, inna ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, mas ciyan n tmizar n umaḍal msasant ɣef ddɛut tamzwarut n Lmeɣrib, iyan tamunt n wacal, ɣef ubrid n lmubadara izzin s usnbḍ n ixf nɣd lḥukm ddati. Suma lqrar aneggaru issufeɣ usqqim n lamn isawel ɣef ibrdan ilazm ad ttuḍfur, afad ad ituyaf ufsay asertan ɣef msasant tmnaḍin snat. Ljalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis inna mas sggis yuli ɣ lɛerc lɛalawi lmajid, ay ddan izedduyn n berra n Lmeɣrib tmizar n umaḍal ɣer dat, s usmsasa d siyasat n jaj i tuḍfur. Ljalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis inna mas Lmeɣrib am wabda la iṭrɛa ɣer dat, afad ad ibnu yan Lmeɣrib axatar ujdid ittsmunn gar xemsa n tmizar mi iya imal yuk, ad t-id-isḍher ɣef wacal umcikcam gar tmizar-ad, tlalli nɣd lḥurriya n umutti n imezdaɣ gar kull timizar n Lmeɣrib axatar. Ljalala n ugellid inna g lxiṭab-ns n wass-ad mas as tawada ɣer cigan n tmizar n usqim n umyawaz nɣd mejlis n tɛawun lxaliji, usa-d afad ad isersu yaḥmar n umyawaz ger tgeldit n Lmeɣrib d cigan n tmizar illan i tmnaṭṭ-ad. S mayd itɛayad s nnfeɛ xf tmizar-ad kull. I tsiya yaḍnin inna ljalala n ugellid Muḥammad wis sḍis mas isul la itgi tizmmar tixatarin xf ixf n lejna n Lquds, afad ad itudafeɛ xf ddɛut n Filisṭin, d afad ad iɛic ugdud n Filisṭin jaj n tmazirt-ns d afllan wacal-ns. Ig mayd izzin s izduyn n Lmeɣrib d cigan n tmizar n Ifriqya, inna ljalala n ugellid mas isul la yḍfur tasertit n umyawaz ger tmizar-ad xf ubrid n umɛiwin izdar izdar, suma ddart n twada taneggarut iga ljalala n ugellid Muḥammad wis sḍis ɣer craṭ n tmizar-ad zi Ifriqya. Tinawt n ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis tmldant n tfugla n udabu, is iwi-d gis ula f ubrid nna iɣwi Lmeɣrib ɣ igr n tknawt n uszerf ɣ ikan ula ssugz n tmnawt tawsant. Nadya Ḥsisu. شعبي العزيز، ما فتئنا منذ تولينا أمانة قيادتك نضع إصلاح القضاء وتخليقه وعصرنته وترسيخ استقلاله في صلب اهتماماتنا. Iɣra ljalala n ugellid Muḥammad wis sḍis i lxiṭab-ns s lmsibt n uktuy n 14 n usggas n uɣjdim-ns xf lɛerc ḥmad ttuyan tizzmar, afad ad yawḍ usgiddi n lmenḍuma n lqaḍa ɣer tsurift-ns tamgarut. Imcinna inna ljalala n ugellid mas issusm cayyan lmitaq n uɛddul lmenḍuma lqaḍa'iya. Imcinna iwkked mas llant ku izmaz i usnjaḥ n uɛddul-ad. D iwkked ljalala n ugellid i umnida txnnit mas mqqar liṣlaḥ-ad ihmmat cayyan d tusarsna-s nnuṣuṣ tnḍimiya d iskin n iẓiln. Maca da itɣima nniyt d ḍḍamir n imsggarn aydiyyan tilgwit iṣḥan n uɛddul-ad d nta aydiyyan lqwam n usnjaḥ n ussays-ad s lɛamt. Imayzdin s ussays n tusna, yusa-d i lxiṭab n ljalala n ugellid Muḥammad wis sḍis mas ixṣṣa ad isiḍhir ayn asmi ixulf Lmeɣrib. Idɣ Lmeɣrib ityusn s tusniwin d tutliwin d tẓuriwin ixulfn. Da ddur n ussays n tusna ahn isiḍhir s udm iɣudan. Da d isɛrm libdaɛ itmsasan s taysi taqburt d dduq amaynu. Imcinna iwkked ljalala n ugellid mas amḥafaḍ xf lhuwiyat tislamit aydiyyan lhmm-ns amzwaru, idɣ nta aydiyyan lamir n imumn. D iwmni da txirzn ljalala n ugellid tastraṭijit n tinnukra s ussays n ddin, zzyad xf lxuṭṭa n lmitaq n lɛulama. Nɣama d inɣmisn igldan, ibid ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad wis sḍis ass-ad ɣ tɣrmt n Tgmmit Umlilt, ibid ljalala-ns d bab n sumu agldan amkasu n tgldit ageldun Mulay Lḥasan, d bab n sumu agldan ageldun Mulay Rcid d unbgi n tgldit aselway n tgdudant n Ssinigal mass Macky Sall. Ibid f tfugla n usbrk s tmlda n tfugliwin n udabu. Muḥammad Cqrun. Ibedd ṣaḥib ljalala ajdid Muḥammad wis sḍis, wakid-s ṣaḥib sumu ajdid wali lɛahd lamir Mulay Lḥasan d ṣaḥib sumu ajdid lamir Mulay Rcid, uswḥḍa n uslway n tmwat n Ssinigal Macky Sall, x urar usmnjiw s ubddi ɣ twngint wis 14 isggusa, iṭṭf ṣaḥib ljalala ajdid Muḥammad wis sḍis lɛerc n ljdud-ins lmunɛamin. Awan izri anamur d tict n rbaqi 21 tiyita, usman-aya isjjm x ljalala ujdid d usmɣar zzis aṭas imqrnn. Ɛmya isjjm x ljalala ujdid rqqas n Ifriqya tamrwsut d amqran tadiplumasit n Ifriqya, d urqqas n Swisra d amqran n tadiplumasit n Lurup s niyaba, d urqqas n tmwat n Miṣr amqran n tadiplumasit n waɛraben s niyaba, d urqqas n tmwat n Cili amqran n tadiplumasit Umarikan s niyaba, d urqqas n Lyaban amqran n tadiplumasit n Asya. Usnni izayd isjjm x ljalala ujdid Ɛbdilah Bn Kiran aslway n tnbaṭ d uslway usqamu inyaben d uslway usqamu imcawaren d uslway usqamu ujdid amcawaren i tɣawsiwin n Ṣṣaḥra. Amac isjjm x ljalala ujdid aṭas imqrnn n raska d waydud, ura d islwayn n lkanais n lbayɛ. Usman-aya iwccaḥ ljalala ujdid aṭas imqrnn n Lmɣrib d tmura n bara s lawsima ujdid. Wa iwccaḥ ljalala ujdid s lwisam n lɛerc zi ddaraja lḥamala tamqrant Muḥammad Ṣubḥi aselmad n tutlayt n taɛrabt di uɣerbaz lmawlawiya d lḥaxam amqran Raf Calum Ɛammar. Wa iwccaḥ ljalala ujdid s lwisam n lmukafa'a tanamurt zi ddaraja n ḍabit amqran aṭas n iwdan zi waṭas n iyar n tisentutin tinamurin. Amac iwccaḥ ṣaḥib ljalala s lwisam ɛlawi zi ddaraja n ḍabit amqran, nnayb uslway tnfidi wayraw islwayn imqrnn n lmunaḍḍamat n udayn Umarikan. Amac iwccaḥ ljalala ujdid s lwisam n lɛerc zi ddaraja n lqayd lmrḥum Muḥammad Ṭṭayib Nnaṣiri, lmuḥami u d aneɣlaf n ccrɛ da iǧǧan, d lmrḥuma Asya Lwadiɛ d ictn zi tsntut n Muḥammad wis sḍis i usidef imḥbas, d lmrḥum Muḥammad Lidrisi Qiṭuni anmhal uɣmis L'Opinion. U iwcceḥ lǧalala ujdid s lwisam aɛlawi zi ddaraja n ḍabiṭ massa Amani Abuzid lmumattila i izedɣen lbank lifriqi i tyumi di Lmeɣrib. Amac iwcceḥ lǧalala ujdid s lwisam n lɛerc zi ddaraja n ḍabiṭ Amina Lbuɛyac d Yasmina Buzyan d Meryem Cadid d Nzha Ḥayat d Muḥemmed Lbuɛnani. S tmelda n tfugla n udabu ssirɣuden kra n yiselwayen d igelliden imaḍlanen n tmizar tidjarin d tmizar timddukkal, ssirɣuden i lǧalala n ugellid tafugla-yad. Nɣama d inɣmisn-ad, ibid-d ass-ad ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, ibid-d s tmelda n uktay wis 14 n uɣimi n lǧalala-ns f udabu n lajdud-ns, ibid-d ɣ iɣrem ageldan lɛamir f tfugla n lefḍur. Tafugla-yad idra gis bab n sumu ageldan amkasu n tgeldit ageldun Mulay Lḥasan d bab n sumu ageldan ageldun Mulay Rcid, d inebgiwen n lǧalala-ns d inebdaden d imseggarn n tmazirt. Nɣama d inɣmisn-ad, s tmelda n tfugliwin n udabu, ifka ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, ifka lamer-ns yattuyn i urẓum i kra n inekraf isbelyunin tyamaẓn ɣ tmazirt-nneɣ d nna izrin ɣ umnid n kra n tnezzarfutin n tgeldit. Taɣmsa itturan tanamurt tẓli tugt n idɣarn-ns i tfugla n udabu lliɣ d tiwi f tkennawin d isniffelten nna issn Lmeɣrib ɣ uzmz n lǧalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis. Ẓuhra Lmeḥjubi. Tilfifɣin n tmazirt-nneɣ ass-ad llan g lmiɛad d lmsibt n ktut tis 14 izrin xf iɣimi n ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis xf lkursi n lɛerc aɛlawi acrif. Tilfifɣt n Littiḥad Lictiraki tessiwel g twellafin-ns xf tassasin ifuka ugellid Muḥemmed wis sḍis g 14 iseggasen izrin. Amkin d-idda g tilfifɣt n Risalat Lumma, mas 14 iseggasen izrin xf wamaẓ n ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis i tnbaṭ xulf n ccigan iṣnfar d iɛeddul d lbni n Lmeɣrib adimuqraṭi d uṣrṣu n asal n tmazirt n lḥeqq d izerfan d tsentutin. Ida tilfifɣt n Laḥdat Lmeɣribiya tessiwl awd nttat xf uḥṭṭur i tmr n lǧalala n ugellid g ufukan d dɛut n tmunt n wacal, d tzemmar iteg ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis g iger n diplumasiya, ayen iɛayden s nnfeɛ xf tmazirt-nneɣ s umata g iger ismsiten d izedduyen iṣḥan d tmizar umaḍal. Tilfifɣt n Axbar Lyawm tsagg xf mag ttubddel seg usm yumẓ Muḥemmed wis sḍis tanbaṭ. Tilfifɣt n Lɛalam tsḍhar izedduyen iṣḥan illan inger lɛerc adimuqraṭi d ccɛb d umadan. Ida tilfifɣt n Lḥaraka g ṣṣfḥa-nnes tamzgarut, tenna mas ɛid lɛerc d lmsibt n usmaynu n lbayɛa d lɛahd inger ugellid d ccɛb. Ida tilfifɣt n Le Matin s xuṣayun lxaṣ i lmsibt n ɛid lɛerc, tessiwel digs xf isnfar iẓran asid g lɛahd n lǧalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis, d zemmar iteg ataf ad inirs lehna d lman g tmazirt-nneɣ. Nddu s inɣmisen n ugmuḍ anammas, sntan imhiwiden gr ifilisṭiniyin d isṛailiyin. Sntan tuẓẓunt n ibḍḍuḍ n imhiwiden-ad, ar fllasn ittbiddad uneɣlaf n berra n Mirikan John Kerry, nna iɣran i tsggiwin snat ad ur krfnt tinawin-nsnt. Tssmld tnna Tzipi Livni mas d ar ɣilad imhiwiden-ad ar zzigizn s tɣarast iḥlan. Nddu s inɣmisen n Miṣr, tskr Ashton tamsawalt yuman n wamun n Urupa s tmelda n trzift-ns i Miṣr, tskr kan imuqqarn day tussn bda amaynu ɣ tmazirt, day tmngla, ɣikli tnna Ashton ɣ umuqqar d inɣmasn, tskr-t ɣ Lqahira, tnna mas d tadusi n uslway ittukksn Muḥammad Mursi tḥla, d iḍfr inɣmisen n Miṣr ɣ tɣmsa. Ɣ umnid yaḍnin, d sul ḍfrn aytmatn imuslmn d willi llanin d Mursi, ḍfrn ibdad n usmami ɣ usarag n Rabɛa Lɛadawiya d isaragen yaḍnin, d sul ad aqqran s ccerɛiyya. Naḍu-d s inɣmisen n tmazirt-nneɣ. Tmmut yat tmarrayt taṭalyanit, ityagas urgaz-ns d yan usinigali ɣ yan umrdggu ɣ ubrid anamur wiss yan, man yaggugn s 60 n lkilumiṭr f iffus n Uglmim. Ẓḍarnt tirubba n lbulis ɣ tɣrmt n Tgmmi Tumlilt, ẓḍarnt ad fsint yat tgudit n imakarn, amẓn igmamn n tgudit ad. Imakarn ad ar takrn imzdaɣn s taddu ɣ Tgmmi Tumlilt. Saɛid Lbuɛessawi. Ɣiyen trbaɛ n lbulis iḍfrn i lwilaya n Ḍarbiḍa ad amẓnt yat lɛiṣaba mi ttinin la tacr imzdaɣ i zneq s ddraɛ. Ḍart n mi la tstxdam slaḥ umlil afad ad asn teks aynna ɣur-sn illan. Imcinna ttuyamẓn awd xf tmicrt n ṭumubilat s lanwaɛ. Lɛiṣaba ddaɣ itnyuddun i tmnaḍt n Ḍarbiḍa d Lmuḥmmadiya ciyan wayyur ayad. الآن حنا أمام واحد العصابة إجرامية خطيرة اللي تمت المصالح الأمنية على مستوى. Nekni dɣi nella dat n yat lɛiṣaba iwɛern ciyan, mi ɣiyent lmaṣaliḥ n lbulis i temnaḍt n Ḍarbiḍa a tt-amẓent. S umata tarbiɛt n ljinayat iɣin ad ibḍu lɛiṣaba dɣa. Lɛiṣaba itceqqa ciyan, tkka-tt-in ar tacr imzdaɣ s ddreɛ. D ar hen tssiwid, la i ṣṣwaḥat-nsen wala ynna yan win-nsen. Tkka-tt-in ar tessexdam sslaḥ umlil axatar d ṭṭumubilat, afad ad trul d ad ur tyamẓ. من الحجم الكبير، وكذلك السيارات من أجل الاختفاء والهروب ومن أجل التمويه. Ur tyamẓ lɛiṣaba dɣa alli ggudint xef lbulis n Ḍarbiḍa cigan cikayat zi imzdaɣ iccekun mas tella yat lɛiṣaba itticer iḍḍwas. Imci dɣa as ijran i lɛil dɣa mi kksen tilifun, dat nma sters lmus afla n uḥnyi-ns xef lḥsab itini. قال لي: "جبدو". Ddix ad d-awiɣ ca zi tḥanut, yawi-yi-d yimma tilifun, lli-yi-t ica, zrin ayt ṭṭumubilat annayen-t. Ɛaydn-d, beddin dat-i, yan igwz-d ɣur-i, inna-yi nzeɣ-d tilifun. Nniɣ-as walu-t ɣur-i, inna-yi nzeɣ-t-id, isers-i lmus i uḥnyi. مع مشى طلع الطوموبيل، يلا غيمشي، وشديت الماتريكيل، صافي، ما يهرب. Xef lḥsab n iwaliwn n wid dɣa ityamẓn dat lbulis, mas ucern tayna n 17 n yukka i temnaḍt n Ḍarbiḍa d Lmuḥammadiya. Imci-nna ityamẓ i yifassen-nsen craṭ n ṭṭumubilat d sin n lemwaṭr ixatar. Lɛiṣaba dɣa tella i yifassen n lbulis i temdint n Ḍarbiḍa, fad itsen tcemmel taḥqiq, dat nma ɣa hen ters dat lmeḥkama ad dissen tini awal-nnes. Afad ad awsn iɛrrimen ɣ ibarazn akk slawan akk ɣ ubaraz n tmsmunin, iskr wammas n Rrḥamna kra n imusutn n usilɣ i lfayd n iɛrrimen, ɣikli srsn tirra n ufus f kan imcackatn ra yawsn i tmsmunin d tsarwatin ɣ Rrḥamna. Zinb Lajbali. Ḥnjama ad arnin ɣa zzat ktar s tiwriwin n timsmunin d lmuqawalat iǧǧant di liqlim n Rrḥamna, qa igga ammas n Rrḥamna Skills can iseddan n uselmed i iḥudriyin ixeddmen g iyarna, man istafdent ktar zi 16 n timsmunin d 19 n lmuqawalat zg iseddan-a. التحقت هنا بمركز ديال رحامنة سكيلز. Usiɣ-d da ɣar wammas Rḥamna Skills, ssneɣ iwdan, remdeɣ kidsen aṭṭas, minzi ɛawnen-aneɣ deg lmuqawala. Amac ad nermed, amac d-aneɣ ucin min iǧǧan idrimen d iman. Di tedrimt ucin-aneɣ idrimen i zi nzemmar ad nessenfarer asenfar-nneɣ d min negga. قدرنا نكملوا بها المشروع ديالنا وطورنا بها الفكرة، الحمد لله. خدينا تكوين مدة 24 يوم. Slemden-aneɣ 24 n wussan, u zi uselmed-a ucin-aneɣ ad negg asenfar-nneɣ. Iḥudriyen usurif netta ad sen-nesselmed iḥudriyen-a mamec ɣa ssnen timesmunin, u d mamec i ɣa slemden ixef-nsen ad ilin di umussu n tmesmunin ra netnin deg yimar. باش يكون راسو باش هو يولي هو فاعل جمعوي من المستقبل. U mamec ssersen tirra ufus x can imsefaqen i tman twiza jar ammas n Rḥamna Skills d tmesmunin, ḥenjama ad twaggen ktar zi 16 n isenfaren. U mamec ad iɛawen ammas n Rḥamna Skills ktar zi 19 n lmuqawilin, ḥenjama ad ggen isenfaren-nsen. هي برنامج اللي توجهن لمنظمات المجتمع المدني ولا الهيئات، الجمعيات اللي كل داخل منطقة ن رحامنة، اللي كشمحية البرنامج كيش برنامج مكثف، وين تكوين، سواء تعلق الأمر بالتكوين النظري ولا التكوين الميداني، اللي غاصاد ار نتوج حماس الحفلات بعقد شراكات التمويل لمجموعة المشاريع اللي كان 16 مشروع على مستوى العمالة ن رحامنة. Ammas n Rḥamna Skills itweḥsab seg xemsa n immasen iǧǧan di tmurt-nneɣ, ibedd xasen lmujammaɛ ccarif n lfusfaṭ, u ttwaggen di tneddam i daysen lfusfaṭ, u qa rzun zaysen ma ad ɛawnen iḥudriyen iǧǧan di merra tinddam. Tebḍa tmesmunt n Ifassen n Rrḥemt n twiriwin n ufulki s tmelda n wayyur n Remḍan, tebḍa isegras n tiram f tutmin, timɣarin mi idrus lḥal. Tamesmunt-ad nn imyarn teskar anaw-ad n imussutn, awttas n imussutn-ad iga-t ad ssifsus f midden-ad zɣ aẓayn n tudert. Muḥemmed Ceqrun, Ḍrida Lbrahmi. Tamesmunt n Ifassen Rraḥima d min iǧǧan lxir d waydud iǧǧan di Uɛarwi, di wussan-a n Remḍan tebḍa taqrabt n macca x temɣarin tijjar d lwacunat i ɣa wa iǧǧi ca. U manaya i tga tmesmunt yusi-d s twiza n lmuḥsinin, u manaya zi min k tennum tmesmunt tegg-it ak temɣarin din i ɣa wa iǧǧi ca. Ntgg-asnt lquffa maci kul Ramaḍan, ntgg-it i Ramaḍan, ntgg-it mn ɣir Ramaḍan, ntgg-asnt din bɛḍ laramil lkafala, ntgg-asnt lkafala 300,000 frank i ticc-anɣ-t lmuḥsin, nsɛd lkafala kul sana, nccin nfarq-asnt 25,000 frank kul ccahr, traḥ tkssi-t d zzad zi rmarci. Timɣarin-a i xf bḍan taqraft lmacca smɣarnt zzis ur as tizmmar d ubddi kisnt tgrbda tamsmunt Ifassen Rraḥima, minzi tidt tddarnt di tamara, s uya asurif-a ntta xasnt tssifsus zi umnus n tudart i tddarnt. Nec immut-ayi waryaz, ɣari iḥenjan. Lḥemdulillah ufiɣ lǧemɛiyya ttɛawan-anɣ, ssɣur-ay iḥenjan. Lḥemdullah, mermi ma narzu xas ntaf-it zdat-nɣ. Nec ɣari tlata iḥenjan, immut-ay waryaz. Zi mani i rriɣ ajdif inu ɣer lǧemɛiyya yatim rraḥim, ticc-anɣ timǧǧarin, aysum, rruz, rɛḍas, lmuhim ay ḥaja ticc-anɣ. Tamsmunt Ifassen Rraḥima tnkkar s tizmmar timqqranin ak tmɣarin d iyujirn d marra min iǧǧan n lxir d waydud. U nttat d asitim zi min tgg a tarr anaruz i yugdan-a waxxa tamara d ẓẓrḍ i di tddarn. Nsmd inɣmisen n ass-ad s twllafin n tfugla nna skrn iḍgam ɣ usarag n Muḥemmed wis smmus ɣ Tgmmi Tumlilt tirubba n isdwas ittuslaḥn igldan, assutl n lmacaɛil s tmlda n tfugla n udabu. Tuggt n twllafin n umarg d imussutn lfrajt nna ɣ nn yufa ugdud nna iḍfrn tifugliwin-ad tuggt n tumert. S twllafin-ad as a didun nmṣifiḍ, tizi rad tmaggurm ɣ tlfaza Tamaziɣt d tulsa n tinawt n Ṣaḥib Ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis nna ynna i ugdud s tmlda n uktay wis 14 n uɣimi-ns f udabu n lajdud-ns. Timensiwin.